Bok e kơ le pu, Yêsu mu di nô đang e. Sa kơ mu la bai jen a khai, pi wa chi sanga, an i ktu chau phra, roh lai pe ơi. Tơgen na lu yêu chau Yêsu, i mu păng nyêm rap lai dơh e ta. An mu chang nang chau kai, ta o đang. Ta chong dơn na, chau Yêsu din, an i mê, sa cha ta chau phra, an i roh lai un an chau, tang nê bai ta, Môsê mê sa cha ta tu i, chau phra pa pe mê, an i mu tu i, nghôm an chau dơn. Sim bai, sam dơ la bai jen, khlep u khlep nin, tưn dơ, an mê un po, chê chang ren an. Chê i chang ren ple un, pa ton miu, ton lê nin a khai, an mu chau phra hă na. Sim bai, sam dơ la bai jen. Sa e ka mê noh, tang nyêm man chi ta an chau khai khai, to kăp chom di ta hoi an. Bai khai ta ju dê an dơn din. E kơ nit pa pe mê ma, hai mu la po, an i goi hao, to chau Khrist u di hă. Sim bai, sam dơ la bai jen, tang kheng bê kiam din kik dơ un bai nhen. Teng sngai ndi nin sa pe kăp yêu teng yao, hom kioh chau phra a khai. Khu un mê noh klang dai, an i sma, vi yoi ka khot ta chau phra, bai kun ta pe dơn hă na. Cha ke i yêu hoi pa teng yao lai, hom kioh chau phra, chi vi yoi ka khot bo ta an chau din, ke nang mu a si. Yang ke kơ din mu, păng tê yong lai lê dê Môsê ta pa kưng Êjip ke kơ dơn, au mu hư. Dak khu jen, an sing gơi mê un bo, an i au tang nê, i hai hă. Kơ mu, ta chong khe nang ke kơ din, an sma yom hao bai jen. Ke hai bu sma ma vi sưp ren bo jưng kai ta chong. Bai bai ma i mu chau Yêsu a khai. Kơ an mu i a sak im se i mu. Kơ sư jưng kai ta chong an din ma. Hai bu mê ma dơ ta. Kơ blai plôt ap deh ta si. Kơ mu bai jen. Ka sing mu ke i teh lada an chau. Chi rin lep ju pa chau phra a khai, an chau nang khiot lai po ke, ton khiung ton kha hă. Sim bai, sam dơ la bai jen, kơ mu an chau a sak im se un, cha nang man kơ wai ta chau phra cha ke. Kơ lưng mu ta bai jen, chau Yêsu din, an hai mu la po, ta chong i kưng tan cha e hă. An chau chi snga po khai. An au meh ma păng klui miu mê khâu chuk. An chau kơ ngia kơ yoh un da i meh păng klui. Chi kơ tu kơ ngia chok phok. Cha mê khu plon hă. An chau au lô ma rin long tăng lu ap deh. Păng lu cha tô an ton sngai. Ta la ai do i. Bai ta o dang ta chong ke an i lu ap deh. Păng lu cha păng klui tô ke din. Chi vi lu ap deh. Păng lu cha păng klui tô i ke pa pai mê. An chau kơ tu lu ap deh lơi u bok. Khai mu ta an chau teh lu ap deh. Tô an ta chau phra đơn. I mu sin pinyen Môsê din, an mu lơi i ap deh, nang pen kăp ta, ta o dang ta chong, cha tu i, bu nôk kôm kê hă, bai bai ma kioh kơ ti chau phra, an i tơng dơh un din a khai. Săm bai dơh chăm an kblu deh la bơ̆n, sin pơnyet Môsê ma, an hei ap deh un pŏ ta kon chau, an i nôk kôm dô̆ ton khiung ton kha din hă. Kơ mu bai jen, pi wa au pe ơi, au hei meh, la pŏ păng nyem, la da chi chi, an i nang bơn lep ju, pa kơ sư di chi snga me dô̆ khu i din. Kơ mu lưng nam chau Yêsu hŏ, an chau hei kloh lep hao, teng kheng tŏk an. I phiang un, pa chong chau phra, an i mu to pung yang nam an din, ji wơ deh ndot a sak im an i bơn chom pa la ai Chao Phrah. Kô lưng mu ta bai jen, e hai meh la pô ta chong dang an i tơ men deh, ng hom Chao Phrah hă. Kô mu bai jen, e teh la da noh pang chi sanga an i goi man un tâng long tang nyem, sa mu bo noh an i kham long tang ren deh an sanga chi pang lot bon ta da noh i na pang klui to kai to an i teh em pai deh an sanga chi, chi lep ju pa Chao Phrah. Kô mu e hai bơn noh dang, hai bơn nyem pô khai khai, kyo kati, Chao Phrah kri kati. Ji rap un man man, i mu long tang pai nak e, pang plơ klang e na. Kô mu bai jen, kô e meh ke i goi. Kfai deh nya e, cha nang kham deh sak se an ke gưn ka bai than nyen nin. E lai wun pa la kô an i to yah kau e kai, ka sing mu pang klui an i goi ka tak to e ke kdin. E lai leh la da blom ji rin tbu khai khai, nang e ka be chom pa ka sư lak an i pleh un nya ai e din na. E tơ la da Chao Yesu i mu cheh pang noh dang e, an i chet men deh long tang nyem e. Ju sưng khai ta ju, to kap chom di ta hoi an. Kô mu long tang khuê pyo pa nang ktu bơn lai an Chao din. An au wan se an Chao bu tơ yeu dah ta i muh rang ta tai din muh pang i mem sai. An Chao hai kham yam hoi pa ji hok ak goi un pô pa nya tai eh plang Chao Phrah hô. Kô mu bai jen, cha pe kap nang bu pen noh bloi, bu meh noh deh blom biai a khai. Pe ta gen tơ se la da bai bai an Chao. Pe ta la klơn hao, pang ka khat pang chang i, mu tu i meh pang klui ke na.